Makaphā china nathumli mayuingasaklu, kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu. Romnao kapi kasang 12, tuizā 21. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Angmai-led faction NSCN-K na Indian sorkarli chān ngazek haophok khangai ningrin phongshok haira. Armed Forces Special Power Act kahaili makhamayā chitheida Tangkhul Katamnao Saklongna Indian Armed Forces la Paramilitary Forces li kui mangashikmara da kaji ngavao haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ng. Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā ina nganā ngarumsa. Angmai-led faction NSCN-K na Indian sorkarli chān ngazek haophok khangai ningrin phongshok haira. NSCN-K Chairman Major General Retired Angmai, Vice Chairman Yeidon Konyak kala General Secretary Kukhalu Muladonuna ngarumda chānpao mikashokli kahāng, Angmai-led NSCN-K na Indian sorkarli formal talk haophok khangai hi khangazanwui vang eina maningla, chingri kahai leikhayā kala reikasang ningkachāngwui vangna. Group china kahāng thākha, India li political dialogue khuikāki kaji hi sovereignty wui vang ngasāra, la maningakha Indian Constitution li makānda arrangement khuirā khavai ngasāra, kala temporary arrangement khuirā sālala framework agreement eina agreed position li matungra jida lei. Group china sāda khaleili non-governmental organizations, NGOs, civil society groups, political kala government bodies bingli mahosangmara kaji hāngda, Angmai-led faction NSCN-K mangna Naga sovereignty wui guardian ngasāra jihaira. Group china kahāng, Naganaobingna Vareli otram ngatha, kala lamlila otram ngatha majipaimana. Chithāda nationalism li serve sālaga factionalism lila otram ngathara majipaimana. Thotthot rākahai kala kathānabing ngacheida rākahai hili, Naganaobingna Naga nationalism li otram ngathaki kajina, katei akhalila mangathapaimana kaji group china hāngsanga. Forgive and forget kaji principle li sākakhui, chingri khokha sākhavai 1997 Khaplang Plan mangacheimana kajila hānga. Naga kapan apam saikorali NSCN-K kala chiwui Council of Naga Churches, CNC na Nagaland for Christ wui athā yaosangkhami ot lungsanlāk eina sāra kala khongnaibingwui vang Naganaobingna khammong shomishonda lei kajila hāngsanga. Pao hi Nagaland Post kala Northeast Now li samphanga. Naga Students Federation, NSF wui chizi khamili shurda, Tangkhul Katamnao Saklongna Indian Armed Forces la Paramilitary Forces li kui mangashikmara kaji hāngluishit haira. Tuitak hi matailāk eina, Naga Homeland pamli Draconian Armed Forces Special Powers Act 1958, AFSPA haida khaleili makhamayā phongshokda kasāna. AFSPA repeal sākhavai kapoli, katomda hithāda ngavao haira kaja, Tangkhul Katamnao Saklongwui azingli kazang mi ranu, organizations, institutions, forum or union ranu, Saklong jurisdiction alungli khipākhana Indian Armed Forces li mangashikpaimara, angarān angayei kazip akhalila Indian Armed Forces li mangahotpaimara, kala Armed Forces wui kazip angarān angayei akhalila sharuk makhuipaimara jihaira. TKS na chizi khami, chizi mikahai hili mashurakha kasaka khuira kaji hāngmathin haira. Ukhrul District Headquarters Associate Unit Shanao Longwui 18th Raising Day ayā mayon haira. Peace and Progress kaji tuikuili panda, angarān angayei Ukhrul Town Hall li khuikāya. Kazip chili khokha yangkha kasāwui kankhana maramli kazumsang ngarok haira. Angarān angayei chili Tangkhul Shanao Longwui President Thingreiphi Lungharwoshina masowo sāda vāzanga. Vareli hamsangda chingri khavai kasāwui kankhana maramli Thingreiphina kasatsanga. Tangkhul Shanao Longwui former President Masophi Nakhetheina kazip chili valedictory chief guest sāda vāzanga, kala Long chiwui former Vice President Y.R. Philachonna khayawo sāda vāzanga. Philachonna khamatuili reikasang mangā vākhavaili chingri khavaiwui vang phungva, la kathānabingna ningyāng tongda hotnā ngarok khavai kazumsanga. Yangda khangarok masāla, shanao san akha eina shitsang ngarok, khayāshi ngarokda katommi ngarok khavai Philachonna kasatsanga. Ukhrul District Headquarters Associate Unit, Shanao Longwui 18th Raising Day khamayon chili, DSL lākui khangahān kala Tangkhul shanvai chonvai ngahānla khuikāya. Kazip chili, Pakmi Mahongnaona lumshilao atam khuikāmi, la Traditional Handicrafts Auction, K.D. Honsanbi eina Valley Rose Zimikna thanmida yaruina mathānlāk eina sharuk kakhui samphanga. Ukhrul District Headquarters Associate Unit Shanao Longwui 18th Raising Day khamayon china, ngashanwui aman kasak khamayon eina ngasoda, khokha yangkha kasā alungli chingri khavai eina, reikasang hakkasangwui vang nganingtitda khalei amahā ngasāya. Tangkhul Katamnao Long, Dhanamanjuri University, TKLDMU wui khamatia Freshers Meet eina ngasoda Felicitation Program makhokmihaira. Angarān angayei chi Jawaharlal Nehru Dance Academy Imphal li mapung phālāk eina khuikāhaira da Long china pao mishoka. Kazip chili, Manipur Relief and Rehabilitation Director, KH Leiyaphi Rita na masowo kala masowo sāda kala Department of Economics, DM College of Arts wui Associate Professor, Dr. Lucy Chajo Shimray na khayawo sāda vāzanga. Kazip chili University chiwui College phangā wui eina faculty bing, katamnaobing, la civil bodies, TKS, TKLI, TPOI, TSLI, kala ACTSU wui mibingla vāzanga. Dr. Lucy Chajo Shimray na khamatuili ithumwui identity li khangasun, Tangkhul tui kathengwui kankhana maramli kazatsanga. Katamnaobingna mirinwui purpose phākhui khavai kala mathāmeithui kachi kashung khavai hotkhanā maramli Associate Professor of Commerce, Dr. Mary Thomas Chithungna kazatsanga. Tribal atui ara, khararchān kala wortam ngakmi khavai sāda Dhanamanjuri University li Tangkhul tui hi Modern Indian Language, MIL sāda undergraduate naobingwui vang academic session 2020 to 21 wui eina haimi kahaina ji. Kala current session wui eina fourth semester vāshungda tamvā khavai University na khamayā mihaira jiya. Tangkhul tuili ningsang khami hina ithumwui ngashanwui thotrinchān, khararchān, wortam khavang kakhuili khamataiya ngasāra kala curriculum li Tangkhul tui MIL subject sāda haikhami hi Dr. CH Sheila Ramani, DM College of Arts wui former principal na haophok khamina da TKLDMU na kapishoka. University chili Tangkhul tui tamchithei khavai regular teaching faculty haikhami poda atam akhali TKLDMU na Education Minister li memorandum misanga kachila Long china hāngsanga. TKLDMU wui khamatia Freshers Meet eina ngasoda felicitation program chili laa semkapā, shanvai chonvai kachithei, kala laa khangahān khuikāya. Chili showstopper sāda Rubaru Mister India Brand Ambassador 2023, Lummi Shangjiri kala 2022 Miss Manipur second runners up, Philayung Chajo anina zatmiya. Aruihonwui Tangkhul laa kasānaobing, Thangmeiso Shinglai, Riyami, Ajui Soro, athumnala perform rāsāya da TKLDMU President Pamyala Shimray na chānpao mishoka. Kakching District li leida khalei registered makasā de-addiction center saikora thakda shungkhavai DC na chizu mihaira. Kakching Deputy Commissioner Rohit Anand na chizu khamili kahāng, unregistered de-addiction centers bing chili client or patient ngahāda khalei leiakha center china shimkhurli ngalāngda hāngda registered centers li hongvā ngasakra. Kakching District li sorkar mingchan kasā mashungda kasho de-addiction centers kathummang leiya ji. Register sākahai center bing chi Healing Point, Machin Manao Hills Kakching, IRCA Pidam, Machin Manao Hills Kakching, IRCA kala Better Living Rehabilitation Center for Substance Abuse, Behavioral Addiction, SORA, Chingwangma Kakching hibing hina ji. Ithumna theipai, ajakum ngaphei kachāng Director, Social Welfare Department Manipur na private de-addiction centre saikorali chishatmi kahai athishurda Treatment and Rehabilitation of Users for Social Transformation Trust azingli mingchan makasā centre saikora kachāng kathumwui alungli shungphalungra kajina. Unregistered private de-addiction centres bing china mi katharla makhuisangpaimara da chizu mihaida lei. Chi makashur unauthorized or unregistered centres bingli action khuikhavai Director, Social Welfare Department na ajakum mayo kachāng chizu khami shokhaira. Tribal Affairs and Hills kala Horticulture and Soil Conservation wui Minister kathar kapangsang khavai Indigenous Peoples Forum Manipur, IPFM na state sorkarli pohaira. Maram hiwui vang forum china Chief Minister N. Biren Singh li memorandum misangaira. IPFM na kahāng, 2023 kharam kachāng tuishot haokaphokwui eina departments chi ot mathāda masāla theishira haira. Leida khalei Minister Letpao Haokipna tuishot atamwui eina Imphalli mapamthuda department thānkhami mathāda maleithura kala department chiwui azingli khalei development schemes la ot ngarut ngatateida panpamda lei kaji forum china hānga. Shokda khalei hina tribal beneficiaries bingli sāzida lei da hānga. Tribal Affairs and Hills kala Horticulture and Soil Conservation Departments wui ot ngarut thaklāk eina maling khangasak ngakao haira. Kankhana development activities kala tribal communities li katomkhami ot ngarut haophokluishit khavai Minister kathar kapangsang milu jihaira. Ithumna phaningungpai, maram hiwui vang Manipur Naga Youth Organization na state sorkarli makhamayā phongshokda departments chi yangsang khavai Minister kathar kapang kasang demand sāya. Kala, otpam chiwui vang Naga MLA li kapangkhuilu, kaja angret hi yanglaga Naganao mangna department chi mathāda yangsang shapra da youth organization china pohaida lei. Manipur University wui kashok kazangli ningyāng makhaung Manipur wui katamnao long phangāna ningkakharik phongshok haira. University chi Intensive Care Unit li ngahāda khalei patient li pāntamda Manipur University li khangachei khuirā khavai longbing china ngakao haira. Khangakao chili Manipur Students Federation, MSF, Democratic Students Alliance of Manipur, DESAM, Kangleipak Students Association, KSA, Students Union of Kangleipak, SUK, kala Apunba Ireipakki Maheiroi Sinpanglup, AIMS hibing hi zanga. Athumna joint statement kashokli university chiwui administrative kashoi leida lei kaji hāngda, academic calendar mashur kharar kala postgraduate courses wui class mahaophokrang kaji hānga. Academic environment mathāmei khavai kasāli mataimeida university administration na contract oriented otbingli ningkasang longnaobing china phenhaira. Manipur University Students Union, MUSU elections atam chāda masāmithura kajila hāngsanga. Academic atmosphere mathāda haikhavai kala university governments li katamnaobingwui mi nganing mathāda leikhavai election atam chāda mashungda kasā darkar sāya kaji organizations bing china hānga. Kashoi leida khalei saikora chi thakda yangsang khami ngakao haira. Manipur University wui chuilāk kahai khayā leingasakluishit khavai pheikar khuimilu kaji katamnao longbing china pohaira. NIT institution wui ot ngapon kathui case li police na mi 15 tukhui haira. IFP wui pao thākha, athumna institution chiwui ot kala Langolli khalei Kukibingwui shimwui ot ngapon thuihaowa ji. Otshot chi zimiksho khani thangwui alungli kashokna ji. Police na tukhui kahaibing chi mayarnao khararnao serna, zingkum magada kathumnaona nganuimeikap kaji ngasai. Otshot maram chi National Institute of Technology, NIT Lamphel na makhamayā ngavao haira kasā athishurda, institution chiwui construction materials lithuihaowa. NIT Registrar Professor Tomba Khumukjam na kahāng, mibing china lithui kahai votchur bing chi lupā 2.65 crore manwui votchur infrastructure semkhavai haikasāna. Tukhui kahai 15li karotna judicial custody demand sāhaira. India li kharei sāda Sikkim na artificial intelligence, AI driven traffic management system shichinphok haira. Hakkasang reikasang eina ngasoda mi mashing chungkasang kala shongfali gari traffic ngazi kasang hi manage kasāli artificial intelligence wui khangachon singda kathara system hina traffic management mathāmei ngasakra, document verification la traffic ain makashur hi, hikathā hi mina mayangbamla agap eina automatically detect sāda ot kasā kommeira la rinsit eina kasā khuirāmira jidalei. State chiwui Transport Department na chishat mikahai athishurda gari saikorawui documents up to date eina haikhavai hāngngaira. Sikkim wui AI traffic system hi ajawui eina shichin phokhaora jidalei. State china khi AI driven traffic management system singra, la china kathāda ot sāra kaji makup makaida maphongmiranga. Transport Commissioner cum Secretary Raj Yadav na kahāng, system kathar china documents validity check kasā, insurance, tax, fitness, pollution under control la permit hikathā hi yangra, kala traffic ain makashur, speed henda kathao, signals makashur, shongfa zatanli makazat hikathā hi detect sāra da hānga. Lok Sabha elections phase katharuka aja constituencies 58wui vote namkida leidalei. National Capital Delhi zangda phase katharuka hili states tharuk, Union Territories khani zangdalei. Delhi wui parliamentary constituencies shiniwui vang candidates 162 nganingdalei. Chili BJP wui Manoj Tiwari eina Bansuri Swaraj, Aam Aadmi Party wui Somnath Bharti eina Kuldeep Kumar, kala Congress wui Kanhaiya Kumar eina JP Agarwal athumna contest kasāli zangdalei. Aja vote sangda khalei apambing Uttar Pradesh, Haryana, West Bengal, Bihar, Delhi, Orissa, Jharkhand kala Jammu and Kashmir hibing hina. 2024 Lok Sabha elections polling akuplam rāura, ajawui phase katharuka sākahai thili khanaowa phase makha tarik 1 thang sālaga tarik 4 thang khanmet chanki kajina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ang Mai-led faction NSCN-K na Indian sorkarli chān ngazek haophok khangai ningrin phongshok haira. Armed Forces Special Power Act kahaili makhamayā chitheida Tangkhul Katamnao Saklong na Indian Armed Forces la paramilitary forces li kui mangashikmara da kaji ngavao haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.